Kumríksudung appíng Mising réngam, ngo Jotindro Pait. Ngo sé Bogibeel sé uttor par so ngo okai kolo dung, sé daily bazar kolo dung, so daily bazar so ngo gíla kangorun na. Mane last December tu ngolukké al gídubong, akou notun bosor kom al gídubong, dinam légapé so bulu mane kadung oko oko bostu ém pai ji. Aro paja bakkein répam na malung. So dém hire. Nolukké ka Mising buari ong apa pating gílí sé? Mising buari ong, Mising jaga lokké. Acha. Padan kota sul dodak. Lokké appíng ami dong lu so jaga so íngam padak. Local íngam, local ongom, local porok. Aro Pasighat komolangam padak, tolok tangil songolu, sémpé kodo. Acha. Appíng bodare mi do songolu, awam kurai nam légapé. Oh, boria, great. Odokké notun pé resort ako khulitung émdak, Oyo Green Resort émna. Éda ngoluk Mising tani lo okai émdak. So odopé gígela kapo é, kapé kapé facility ém bulu bi ji. So okké mane last December so antumang ko oka adon kipandung. So adon kiri ram tu ngoluk area so ai kangkanné jaga kinnam léngkan pa itu. Kinma émílo ngoluk Dhemaji sém, ngoluk sé Bogibeel sém aimang pagí je, heikarone ngo Oyo Resort dém ngo gíkal kapo é, Oyo Resort do jodi bhal facility jodi pao. So eibar ké mane last December so party dém ngolu iyébong aro. To odokké finally supak ngo Oyo Green Resort sopé gípítubong. So Oyo Green Resort sopé jodi nolu gípílí pamílo, apunar tolokké jodi Kulajan tokké duktokla gípímílo so majot so payé, odokké Bogibeel bokké gom sop duksa pamílo so payé. Aro banner ko lo allai lébita, Oyo Green Resort. So banner sé allai lébita, aro nolu dungmur dugyar pénamésin kamang, so kangkano pagela so gíabla é. Odokké nejanu, silok experience dé kapé iyésong, odokké ngo mane gídung émna, odokké ngok video setup nam kídém kanggela, bulu génggo ké staff kídé gílen gela, so ngo gídung sokolo gídung, ngok video kadang né nolu. Kadang. So émna komsin ngo mane last December so actually so ngo party dé mípa nam édu na. Émpila na. Ké gígol kapo pé, kapísong ai. Ngok bike sém akai bomté. I'm just gari ngo líkpa na ma, gari líkpa mílo direct wala pípa gé. Gari léyé ako bike dém gari léyé ka ngara dém. Nohing gari téngka. Ketap done ko. So, wow, moja dak arab na. Kitchen, oh. Aidak. Angkitok sé bostu style sai. Okaipé kar du, aipé moja mane. Dém katok moja. Ikom arab na dumkan pura aipé. Oh, ai, acha, iya. Acha, aidung ai. No na ok malik dé? Acha, acha. Amin é? মোৰ নাম প্ৰাংশু পেৰমে। Prangshu Perme. Perme. Acha. So arang na kom neat and clean dakbong jaga sé. Oh, bap re bap. Girlfriend ko gíbogé dumkan orang mane hanti o pé. Ngok méngkí pé service abot pé aipé lagidak, odokké khana pina kom aipé lagidak, kintu domada agot pé baru no éda tarif nam dé kaboma yé, dopo típo pé, ai kangkano po, odok pisot dokké pa nolu appíng ngolu biku pé. Odokké jodi okai kapé mílo, kangkítok. Wow, ai ké pisari jaga ko dung, pisari ong ko. To odokké bulu menu card ém bitung. So menu card sém kala nai mane tamam ngo impress kang. Five star restaurant nong mane menu card ém bidak. To menu card sé bojérung ko pé attung baru. তো আপোনালোকে চাব পাৰে। আচ্ছা দাদা, হয়। মেনু কাৰ্ডখনত যিমানখিনি ফুডৰ বিষয়ে লিখা আছে, হয়। গোটেইকেইটা পাই যাম নেকি? গোটেই আইটেম পাই যাব আপুনি। আচ্ছা। গোটেই আইটেম পাই যাব। আমাৰ বেচিকলি স্পেচিয়েল বুলি ক'লে আমাৰ থালি স্পেচিয়েল, থালিটো আমাৰ বেচিকলি স্পেচিয়েল হয়। থালিত আপোনাৰ বহুতো আইটেম থাকে। ধৰি লওক আপোনাৰ ৰাইচ থাকিব, আচ্ছা। আৰু দালি দুই টাইপৰ থাকিব, যেনেকৈ য়েল্ল' দালি হ'ল, ব্লেক দালি হ'ল, হয় না? তাৰপিছত খাৰ পাব, আঞ্জা পাব, শাক ভাজি পাব, আলু পিটিকা পাব, লগতে আপোনাৰ ডিজাৰ্টো দিয়া হয়, ক্ষীৰ দিয়া হয় ডিজাৰ্ট হিচাপত। Acha. To odokké silo just ngokké doka longé amin é. So doka longé so nu aro dam né bostu ko indo labh kamang, ngokké pocket bé inna jok zero kam na dung. এনেই ভেজ থালি এটা অৰ্ডাৰ কৰিলে কি কি আহিব লগত? তাত আপোনাৰ প্লেইন ৰাইচ থাকিব, দালি থাকিব দুই টাইপৰ, আপোনাৰ য়েল্ল' দালি থাকিব, ব্লেক দালি থাকিব, আপোনাৰ খাৰ থাকিব, আঞ্জা থাকিব, শাক ভাজি থাকিব, আচ্ছা। আলু পিটিকা থাকিব, লগতে আপোনাৰ ডিজাৰ্টৰ হিচাপত ক্ষীৰ দিয়া হ'ব। আচ্ছা। ৱাও। Can you hear, can you hear, can you hear my voice? Coming through, coming through, coming through the noise. এইটো কি হয় আকৌ? ছাৰ, এইটো ৱেলকাম ড্ৰিংক্স হয়। আমি যোনটো গেষ্টটো আহিলে আমাৰ ৱেলকাম ড্ৰিংক্স হিচাপে আমি এইটো দিওঁ। আচ্ছা, ৱেলকাম ড্ৰিংক্স। হয়। এটা ফ্ৰীলি ছাপ্লাই কৰে মানে। ৱাও। এইটো আপোনাৰ ভেজ চুপ হয়। এইটো আপোনাৰ চাইমদ। ও, চাইমদ। ও। চাইমদ দিয়া হয়, বাপ ৰে বাপ। Wow, what a facility, man. To apot pé mane ma papénam do inggé, ekdom sémbulum order émang émpikolasin poro apong ém bitakbong, odokké sé veg soup kosin bitak. Logoté odokké paporém sin bitak. Jate néki okkai rém na order alé tak tu, jate néki boring ma na bon aru. To tíngkal ka bolai kapasin iso. Ekdom moja, boriya. Po:ro apong tíli mane tímap lage, tíli na típ lage, karon free bina mattare, okolém na aru ébon. Ei odokké supak ngok jitu khana order namdé a:dobong. To koko item a:dun nolu appíng molé:ng kanyé. আৰু এইটো? এইটো গ্ৰীণ চালাড। Accha. Wow, wow. Odokké mane okko ém nolu ébon. Apindé ek bati ko, okka kídí:dé ekdom tamam do:na tí:nan okka yang oying kídí:dé hat bati ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hat bati ko odokké ekdom salad sém tu mane jam nai jam jinna mai. Ekdom atér tani: order nam na jo luksane nangna lupa lumilo. Ekdom so jum jum ko pak gangé dokan dak. Coming through, coming through, coming through the noise. I'm floating through outer space. I'm lost and I can't find a way. Oh, all the lights going dark and my hopes destroyed. Oh, okkon nolu ébon ekdom thali sali tamam uthai am tobong gutei dém. Aké aké mo do:ngabé am na tomang, odok kuti bitak. Sabur mane mo do:ngabé a tomang. Mane, okko ém yé, naki ébi pakka bong, kono do:la doni. Baki ngo apot mane doporop do:to. So, kaibulí hin mane do:lung, kor hoi janu ngo hin kinma. নাই, ভালেই লাগিলে। আমি লখিমপুৰৰ পৰা আহি পিনে জাষ্ট সোমালো দেখি। মানে দেখাতে লাগিলে নতুন হ'ব চাগে। আচ্ছা। অয়ো গ্ৰীণছ। সোমালো, ঠিকে আছে খানাটো। গাহৰি টেষ্টটো ঠিকেই। খালি মানে আমি ইমান জ্বালাটো নাখাওঁ মানে, অলপ বেছি হৈছে জ্বালাটো। অ, জ্বালাটো অলপ বেছি হৈছে, চ' জ্বালাটো নিশ্চয় কম কৰি দিব। কিন্তু আমাৰ মিচিং মানুহবোৰ অলপ জ্বালা বেছি খায় যে। নাই, মই গম পাওঁ। সেইটো কাৰণে। মোৰ লগৰ আছে মানে। আচ্ছা, আচ্ছা। তো এতিয়াৰ পৰা বাৰু তেনেকে নকৰিব চাগে। নাই, নাই, একো নাই বাৰু। বাকী আইটেমবোৰ ঠিকেই লাগিছে। আৰু এই গ্ৰীণ কিবা এটা আছিলে, এইটো কি আছিলে বাৰু এইটো? ভাজা নেকি? গ্ৰীণ কিবা এটা, এইটো ভাল লাগিছিলে মানে খাই। ৱাও। অ, ময়ো, মোৰো ভাল লাগিছিলে এইটো। আৰু আপোনাৰ চাৰ্ভিচৰ কথানো কি ক'ম? তামাম ভাল লাগিল। আৰু আপোনাৰ যিটো কথা কোৱাৰ ষ্টাইল আৰু অতিথি পৰায়ণতা যিটো আপোনাৰ গুণ, সেইটো বিৰাট ভাল লাগিল। Thank you. নেক্সট টাইম আশা কৰোঁ, নেক্সট টাইম নিশ্চয় আহিম। ডিচেম্বৰৰ দিনা নিশ্চয় আহিম, কিন্তু আৰু অনাগত দিনবোৰতো আহি থাকিম। ধন্যবাদ। ক'ৰ পৰা আহিছে? চিলাপথাৰ। আচ্ছা, অ, নিজৰ ওচৰৰে। Odokké mane ngo sé resort sokké gupa ma na lendarung. Odokké sé kobulung ajon kídí:dé Moneswar Mili, Biju kai nolu appíngé ekdom toyari dana du:tobong sé resort sob gínam légangé. Baki éddík khorsa édi ngo atéré khorsiyé. Arob lubirung éddík doy tíyén ngo atéré khorsiyé. Odokké baki kaibulung mane jitu service okkaim bulung lu:la okkom paibon mane tamam ngo apot paibo méngkang. Odokké sé bulung odokké Mising cook mane. আপুনি আহিলে আজি আমাৰ ভাল লাগিলে। নেক্সট টাইম যাতে আপুনি আকৌ আহে, আপোনাৰ লগৰ লৈ আহিব বুলি আপুনি আমাক প্ৰমিছ দিছে। আপুনি লগৰ লৈ আহিব। আৰু যোনো আহে ফিউচাৰত আমাৰ ইয়ালৈ, আমি এনেকা নহয় যে তেওঁ ইউটিউবাৰ বুলি তেওঁক আমি বেলেগকে এনেকে ট্ৰিট কৰিছো, এনেকা নহয়। আমি চবক ছেইম ট্ৰিটমেণ্ট দিওঁ, চবক ভালকে হস্পিটেলিটি দিওঁ। সেইটো আমি চবকে দিম, ছেইম ৰিপিট দিম। আপোনালোকেও আহক, আমাৰ ইয়াতে এক্সপিৰিয়েঞ্চ কৰক, ভাল আপুনি খানা পাব, ভাল এনভাইৰনমেণ্ট পাব। আৰু মই Mising agom lukindang, আপুনি যেনে ক'লে, খালি মানে কি হ'ল, মই শব্দ কেইটামান ভুল কৰিব নিবিচাৰো, যাতে আমাৰ ভাষাটো ডিছৰেচপেক্ট নহওক যাতে। মই ৰেচপেক্ট কৰোঁ, সেইকাৰণে মই কমপ্লিটলি কৈ দিয়া নাই। যেতিয়া মই ভালকে 100% পাৰিম, নিশ্চয় মই মিচিং ক'বলৈ চেষ্টা কৰিম। দেখাতে নিউ নিউ লাগিছে এখন, নতুন নতুন। তাৰপিছত আমি সোমালো আৰু ধেমাজি মেইন স্পেচিয়েলি হৈছে ধেমাজি লখিমপুৰ মেইন ছাইমদ। তো ষ্টাৰ্টাৰতে যেতিয়া ছাইমদটো আহিলে তো সেইটোতো আৰু ক'ব লগা কি ক'ম, মজা। ছাইমদ মানে আৰু ধেমাজি অহাটো কমপ্লিট মানে। তেনেকে বুলিয়ে ক'ব পাৰি। তাৰপৰা নেক্সট যেতিয়া বাকী আইটেমবোৰ আহিলে চব ঠিকে পালো। মানে মিচিং মিচিং এটা ফিল এটা আহিলে মানে। আৰু ভাল লাগিলে। তো আকৌ আহিম নেক্সট টাইম। আকৌ অয়ো গ্ৰীণছ ৰক। Okke mane sé jaga hok bikhoy no kinní:pa:mílo description box do sompurno details mane address mo bilai. Odokké phone number ro pesi mi milai pare. Bilai. To kaiké phone number sin description box do logai lalé. Apuni jodi hok gela agom jodi gumur giyar yemílo kaimé call gela no bíkolo ajoko hohai kola lai.